ओहो। चांद वाला मुखड़ा लेके चलो ना बाजार में। नवा सॉन्ग, नवा ब्रांड सॉन्ग। हाँ, आ गया, आ गया, आ गया, पड़ गया। ओके मामू। अरे तेरी बाई के। ए, ए, आए, आए। हाँ? काम रा कनावड़ा, अरे, आए। अरे, पप्पा, थे हो कई? हाँ, हाँ, मूँ ज, कई कर रो तू यहाँ? हैं? अरे, कई कोनी, मूँ तो यूं घूमतो घूमतो आई गयो, घूमतो घूमतो। हाँ, घूमता घूमता आए हो जाता थी। काम नहीं ने घूमता घूमता। ने का रे, तो काले मोटर वेगी बंद कर दी, ने आज तो सलाड़ी भी कोनी। हाँ? अच्छा, मोटर कई? हाँ, मोटर। पप्पा, काले कई? अरे काले तू पाणी आ गयो तो नी? तो का रे कनावड़ा, थने मालम कोनी अपनी छतरी में खूंटी टंगी है? कामसोर, थने तो आराम रो बहानो सइजे। अरे, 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 पप्पा, पप्पा, अबार जाय रो हूँ, अबार कर दूँ मोटर चालू, अबार, अबार इनी साथ जाय रो हूँ। हाँ, लिकर, फटाफट लिकर। पप्पा यार, ऐसा झकझक वई क्यां जाय रहे थे? अरे हाँ, हूँ वहाँ विवाह में जाय रो हूँ, तो वहाँ कईक सोरी भी हूद में आपणे। और थारी माँ का सोरी? तो कई जिम्मा जिम्मी कई नाम, मान तो थारा दादा वते सोरी देखतो तो काऊ। दादा वते? हाँ? हैं? अरे नहीं, नहीं, मारी कराओ पेला, हाँ। मार वते देख लो, ठंड मन पने दुलकता है। क्या तो दादा पेला परणाओ, मने तो परणाओ यार, मार तो खराब। ए, मारे भी कई रमतू लाई रो। हैं? रमतू लातो है जो मारे भी, मारे भी। थने पहली बात सोरी दे कौन का? जाणता वीणता अपनी सोरी कुड़ा में कोई लाके। ने काम में तो मौत आवे थारे। लंगूर हरकी तो शकल है थारी, ने बापड़े शादी करे दो ना। अरे पप्पा, असो है, देख लेता यार, नातरा हरकी तो चालती आपणे तो यार। हाँ, नातरा हरकी देख लो यार, चालेगा मने तो यार। तो थने एक दाण कह दो नी का रे, हैं? हाँ, आपणे रेवा दो। अरे, आपणे तो कुंवारा था। हाँ, कट करनी कोनी, मने शादी ज नहीं करनी। कोई के तो नट जा। मूँ करूँ नी का शादी, सफा नी करूँ, सफा नटी जा के मूँ शादी नहीं करूँगा। नहीं, नहीं, तो थने कोई सोरी दई भी रही है। अरे पप्पा यार, सुकरता यार, का थोड़ी सिंदरा देवाड़ दो यार मने। हाँ? छोटा पड़ी गया, देखो सही। यार, फाटी गया नाम नहीं। पेरवा ने कपड़ा कोई मने ठाणा ऊपर। नहीं, नहीं, तू तो नागो पुगो घूमी रो, का रे? वई तो नहीं कपड़ा। हाँ पप्पा, एक जोड़ी देवाड़ देता यार, एक जोड़ी कपड़ा खाली। अरे नहीं, नहीं, तू तो एक काम कर के अपने जो मोटा दादा वे पुराना सिंदरा लिकरे, हाँ? तो वी तू पेर ले। तो मजा में थार कपड़ा हो जाएगा, झकाझक का। हाँ, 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 बहुत बढ़िया, बहुत, सही, सही, सही। दादा छोटा पड़ेगा, वी मैं पेर लूंगा। मोहल्ला वाला लिकरेगा फाटा टूटा, वी मूँ पेर लूंगा। ने मैं कर्यू का आज तक? फाटा टूटा तो पेरूं। नहीं तो थारा तो लक्खण ज ऐसा है, काम तो थारती वे कोनी। हाँ, हाँ, मने तो नवा कपड़ा चाहिए, बस, हूँ कई जाणूँ, मने नवा कपड़ा चाहिए, हाँ। मने कई मालम नहीं। मन कट के मारो, मूँ नवा लऊंगा कपड़ा यार, पूरा फाटा टूटा क्यां तो पेरूं मूँ? नहीं, नहीं, तो थारा तो लक्खण ज ऐसा है, काम में तो मौत आवे तो। नहीं, पेर लूंगा मूँ, मूँ पेर लूंगा। हाल तो 2-3 साल और हालेगा। 3-4 साल तो और लिकर जाएगा, फिर दादा लिकर जाएगा छोटा कपड़ा। मूँ पेर लूंगा, मोहल्ला वाला दे देगा, मोहल्ला वाला घणा बढ़िया आपणे तो। मोहल्ला वाला देता था का पेर लूंगा। नहीं, नहीं। मारू कई? नहीं, मैं और लावा नवा कपड़ा फेर। हैं? हाँ, नहीं, नहीं, काट नहीं सइजे। हूँ तो नागो पुगो घूमी लूंगा, कदी कपड़ा ही लो। हाँ, हाँ। नहीं, नहीं, अबे कई बात कीदी कि। अरे पप्पा, इधर, इधर, मेरी पांडा सांटा वायरा, कई करवो, कई करवे मोटर। हाँ? अरे पप्पा, कई में पाणी आवत कई वे? मन मालम में खूंटी टंगी है छतरी। छतरी लई ने मोटर कट पाणी तो ठीक, बाढ़ वे जाए ने, बंद नी वेवा दूँ मोटर। ये छतरी नी वेगा ने, मूँ पलरी कान जाऊँ। मोटर बंद नहीं वेवा दूँ, मूँ कट। नहीं, नहीं, अबे कई बात कीदी की। बस तो फिर सालता हो, लाइट आवा में ज है। चालो फटाफट। नहीं, नहीं, तू सालतो ठीक, नहीं तो काड़ूं फेर खायड़ो। अरे नहीं, नहीं, हूँ जाय रो ने। अबे काड नी, काड नी। काड नी, मोर दुखिया पेले। काड। हूँ जाय रो, हूँ जाय रो। हाँ तो बस फेर चालो। हाँ तो फटाफट। चालो, ते हूँ आई जाऊँ। हे मालिक, लई ले नी तो। ठीक है बेटा, अगर तेरे को नीचे नहीं जम रहा तो ऊपर आ जा। अरे, मजाक कर रहा हूँ, ठीक है, मजाक नहीं करेंगे। मजाक करेंगे। हाँ तो दादा, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो ने एक लाइक जरूर करजो और कमेंट बॉक्स में या जरूर बताजो कौन सो पार्ट सबसे बेस्ट थो। और अणी वीडियो ने अपना दोस्ता रिश्तेदारा में ज्यादा से ज्यादा शेयर करजो और चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब करने बेल आइकन जरूर दबाजो।